प्रार्थना और पढ़ाई दोनों नमा गे जरूरी रई। खूब प्रार्थना नना धर्मेसिन और नम्है चाला पच्चोन, और खूब पढ़ाई हूँ नना। पढ़ाई और प्रार्थना दोनों नू अन्योन्याश्रय संबंध रई। इदिन एकदम सोचके होरमा ख़द्दर, पढ़ने वाला ख़द्दर इदिन, और प्रार्थना और पढ़ाई दोनों बराबर चलना चाहिए। तीन मुठा तिख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तिख़िल नू, तिख़िल नू निंग्है शक्ति नेआ, मन से, सरना एड़पा नू बरचका रअदम। तिख़िलन निंग्है नामे ननर की शक्ति नना लगदम, डंडा कट्टना गही नामे ननर की शक्ति नना लगदम। एड़पा नू शैतान गही, दुश्मन गही, जादू गही, टोना गही, डायन गही, बिसाही गही, काम भी शैतानी हरकत रई, गाली बरी, उर्मिन उर्मिन तारकोटी ननके, एड़पा नू अड़सा पोल्लो, एड़पा नू तालारिन सरा पोल्लो, अन्ने ई तिख़िल नू शक्ति चिके, तब एम विश्वास ननो, निंग्है विश्वास नू एम इन्ना बरचका रअदम। एम्है विश्वासन और पक्का ननके, और पक्का ननके, और पक्का ननके, और पक्का ननके, हे चाला आयो, हे चाला आयो। शांति चिके धरमे। शांति चिके धरमे। तीन मुठा तिख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन मुठा तिख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। एड़पा नू, एड़पा नू, शांति नेआ बरदम आयो। शांति नेआ बरदम आयो। जिया नू, जिया नू, शांति नेआ बरदम आयो। शांति नेआ बरदम आयो। जय चाला। जय चाला। जय चाला। जय चाला आयो। एम्है होरमर गही झंडन लाना रई। जय चाला। और नेखा मंजा साइड वाले चार दिन बरना, ठीक है ना। जय चाला, हे चाला आयो। एम्है होरमर गही अर्जी बिनतिन मेनर की झंडन ती शांति, सुख शांति, जितना भी बीमारी सिमारी, शैतानी हरकत रई, होरमिन तारकोटी ननके, होरमर गही एड़पा नू, परिवार नू, परिवार नू, परिवार नू शांति। आधा तिख़िलन अपन अपन थैला गुड़न सजा, हे आदिन। और फल धरा तीन टाइप की। हाँ, अपन अपन थैला नू सजा, अपन थैला गुड़न सजा। इधर ले ले काम आ रही। लगवाए के सबका ना। फल धरा तीन टाइप की तरह। पान बाबा के दे, फिर फल पाँच जन धरा। जय चाला। एम्है सरा हे चाला आयो। हे सिरसिता। नेखा बीमारी मा भोंगा लगी रई, ध्यान चिआ अक्कुन। दगे दवाई मोक्खा के बाद नू बीमारी मा भोंगा लगी रई। भगत भगतायन कुद्दुरगा के बाद नू मा भोंगा लगी रई। और बहुत सारे परेशानी के बाद नू पैसा खर्चा नंजका मा भोंगा लगी, ध्यान चिआ। जय सरना। हे चाला आयो। एम तीन तरह गही फल चिअर की सिरसिता ककड़ो लाता गही नामे ननर की अर्जी नना लगदम। एमन ती अख़ना बलना इन्द्रिम भी गलती रई, क्षमा ननके। अगर नेकिम भी सराप चिचका रअनर, भकचका रअनर होले खंडके छिंडके। और एमन ती कत्था गने गलती मंजकी रई, विचार गने गलती मंजकी रई, व्यवहार गने गलती मंजकी रई, क्षमा ननके, क्षमा ननके, क्षमा ननके, क्षमा ननके। एम तीन तरह गही फल चिअर की विशेष अर्जी नना लगदम। जय सरना, जय सरना, जय सरना।